Why organic farming is become so important ngu ai. Organic hkai sun, hkai lu hkai sha ladat gaw, dai ni mungkan hta hpa majaw grai ahkyak wa nga a ta ngu ai hpe, rau sha hkaja bawng ban mayu ai. Ya dai ni anhte Wunpawng myu sha ni hta hkyak hkyak grai ahkyak taw nga ai majaw, grai ahkyak ai. Hkum shalai kau. Shawng nnan ndai Gala mung hta, hkai nmai, hkai sun hkauna hte seng nna, byin taw nga ai manghkang lam hpe shawng tsun dan mayu ai. India mungdan hta byin nga ai hkai sun manghkang kaba, Gala mungdan kaw e, lai mat wa sai shaning 20 ning daram kaw e, hkauna na htu brang, la wa ngan ni, tinang hkum tinang sat si ai, sen 3 rai sai lam hpe chye lu ai. Maharashtra state kaw sha pyi, masha mun 6 sat si mat ai lam chye lu ai. Ndai zawn India mungdan hta shani shagu hkauna galaw sha ai masha, marai 41 sat si wa ai majaw, gaida gaina ni hte jahkrai ma ni grai law htam wa ai lam hpe chye lu ai. Shani shagu Gala mung hta tinang a hkauhting hkauna hpe e, myit htum let, kabai kau da nna, kaga gumhpraw tam ai magam bungli de pru hkawm sa mat wa ai masha, lani mi hta, na htu brang marai, 2035 re lam mung chye lu ai. Aw, hkauna hpe myit htum nna ye, myit daw nna ye, htaw, myu mare kaba de hprawng pru nna ye, tam angaw sha hkawm mat wa, prat hten mat wa ni grai law ai lam hpe, dai ni Gala mung ni hkrum hkra nga ai lam hpe chye lu ai. Ya ndai manghkang gaw dai ni anhte Myen mungdan, anhte Jinghpaw mungdan, ndai kaw mung du wa sai re lam hpe chye lu ai. Dai re majaw, ndai hpe anhte aja awa anhte hkaja nna ye, ya kaw nna anhte ni sawk sagawn rai nna, mai kaja hku anhte galaw sa wa ra na re ngu na yawng hpe shawng ga saw mayu hku re. Rang gaw, hpa majaw ndai zawn rai, i, masha ni sat si wa ta nga yang e, ndai dai ni mungkan hta e, chemical farming ngu ai, tsi bang nna ye hkai lu hkai sha ai a majaw re ai ta? Ndai zawn re hkai lu hkai sha ai ladat a majaw, dai ni anhte na htu brang ni hpe sat taw nga ai lam hpe chye lu ai. Bai na she a baw byin a ta nga yang, ndai zawn re tsi bang nna hkai lu hkai sha ai, kumpani kaba zawn re ni hpe gaw, conventional farming ngu ai re ai. Conventional farming ngu gaw, eka hkying mun sen hku nna pa ai hkauhting hkauna ni hpe e, na htu jak ni, jak ni, galau ai baw jak ni hpan amyu myu hte mana maka n-gun kaba hte, htu ayai nna hkai sha mat wa ai ni hpe tsun ai. Hpa majaw ndai ni mung nang hku galaw ra a ta nga yang, dai ni mungkan a population masha wa grai law wa. Hpa majaw nga yang, shinggyim masha ni gaw hkai sun lam hpe n chye na mat sai, hkauhting hkauna lam hpe n chye na mat sai, yawng yawng myu kaw i kompyuta jum nna ya i sak hkrung mayu mat wa. Dai jang gaw, ndai myu kaw shanu shingbyi nga ai ni a matu, shani shagu, logistic ngu ai, kungtin kungcha i ndai htaw sa htaw wa mawdaw hte e, htaw nna ginlen ya na matu gaw, anhte ni yawng a gawng malai ndai ni gaw galaw ya taw nga ai. Ndai ni dai hku galaw ya ai gaw, masha law law na matu galaw taw nga ai re majaw, shanhte gaw ndai natural farming ngu ai, ndai shingra maka hta hkan nna, hkai lu hkai sha ai lam ladat hpe shanhte n lu galaw mat ai, ndai lam hpe chye lu ai. Dai jang she anhte a ma ni mung n chye na mat wa i? Shat gra kaw na lu ai nga, shat di kaw na lu ai nga i? Yawng gaw ndai ready made malu masha hkrai anhte sha nna, mungkan gaw ndai hku byin taw sai lam hpe chye lu ai. Problem of conventional farming, i? Ndai mana maka n-gun kaba hte e, hkai lu hkai sha taw nga ai conventional hkai sun ndai a na manghkang kaba gaw hpa baw re ni ngu yang, nang kaw yu yu ga. Nambat 1, pollute rivers. Ndai hka nawng ni mahkra hpe jahten shaza kau ai, matsat shabat rai nna ye, jai lang n mai hkra di kau ya ai lam hpe chye lu ai. Hpa majaw, dai kaw tsi gat nga gaw, ndai kaw tsi gat jang she, ndai tsi ni gaw, hpun kaw shang ai gaw daw mi, hpun kaw n shang na, ga kaw jung mat ai gaw daw mi, dai gaw marang htu nna, hka hpung taw hte bai kashin mat wa nna, htaw ndai hka shi, hka wawm, hka nu, panglai mahkra kaw bai wa shang ai. Dai majaw, nang kaw galaw ai nga timung, htaw grai tsan ai hkan hkan e, hka lu ai ni, i hka htung htu ai ni, mahkra gaw affect byin ai. Ndai hku jam jau nna ye, gung kadut ai. Ndai hpe lu nna, yoga ana ahkya ni law law byin taw nga lam hpe chye lu ai. Ndai gaw, mungkan ting dai hku byin nga yaw. Ndai sumla hpe yu yu ga, ndai sumla gaw ndai water cycle sumla byin taw nga i. Ndai water cycle ngu gaw, ndai hkai n mai kaw e tsi gat dat jang e, tsi ndai ni gaw e mahkra i, ndai hka shi, hka nu, hka laying mahkra kaw shang nna, htaw panglai de sa mat wa. Panglai kaw nna ye, ndai salu bai rawt nna ye, samwi bai majaw nna, masha kaw marang bai htu bun ai. Dai majaw, jak rung jak rai law ai shara kaw na marang nga yang, hkra na grau hkrit ra, rau masha hpe machyi makaw amyu myu bai shabyin ya gaw ndai conventional farming a majaw byin taw nga ai, manghkang kaba re lam hpe chye lu ai. Ndai tsi bang nna ye hkai lu hkai sha ai nga jang e, ndai tinang a matu ja gumhpraw gaw, ndai hkai n mai wa jahkring na lapran gaw grai kaja le, grai kaja jang dan la shu la mai galaw ai. Rai timung, hpa baw ta, hpa baw hkrat sum ai, hkam kaja lam gaw hkrat sum ai, nang nga ni n mai hkwi sha sai. Anhte a nam mare hkan nga ni n mai hkwi mat sai. Hkoi ma n mai hta sha, jahkan ma n mai manaw sha sai. Hpa majaw, dai gaw nanhte yawng, anhte yawng, tsi gat kau sai. Na htu brang hkauna la ni nang shingma hkan e, i, dai tsi kap nna ye, ndai skin disease, ndai baw ni grai byin taw nga ai, ashan wa apri re i, hpa tsi ja tim n mai re, ndai hpe marawp hkrup ra hkrup rai nna me, hpa baw ta, kashu kasha shangai shaprat ai lam kaw mung hkra taw sai. Ya anhte, ndai baw conventional farming malu masha hkrai, ndai shopping mall zawn re kaw na hkrai, mari sha ai majaw, dai ni anhte ma ma shangai na grai yak mat sai. Ya nang n kam taw gaw, nang dinghku de yu le. Ma jau jau n lu gaw, kadut sha na, ma lu tim jahkring nga bai n bya bya man ai. Bai hkrat mat ai, ya na ma ni le. Tinang la n du ai bai shadu, akye, n dai le nga. Kaja nga yang, anhte dai baw malu masha ni yawng sha nna ye, ready made malu masha grai sha nna, anhte i, shangai shaprat ai, galu kaba lam hta mung grai hkra jawng taw nga lam hpe mu lu ai. Dai kaw grau sawng ai gaw, anhte Myen mungdan kaw grau sawng ai. Myen mungdan gaw hpa hpaji mung bai n chye re nga nga, azuya mana ni gaw, ning re tsi ni hpe hte jashang hte jashang nna ye, anhte a na htu brang, anhte a ji woi ji wa ni htu tawn da ai hkaun hting hkauna ni yawng hpe jahten kau sai. Dai hpe e ya gaw, hkai n mai original seed n nga mat sai. Ndai gaw, mi na, i, anhte a jau man hkai n mai li tum ni ma n nga sai. Dai hpe GMO nga ma ai. GMO ngu gaw, genetically modified organism ngu ai. Ndai n li tum ni mahkra hpe myu tsat i, kayau kau nna hkai kau ai, grau nna hkai nu zawn re, mam zawn re ni yawng gaw, i, mi na origin atum ni n nga ma sai. Ya ndai hkai nu ni sha yang e grai mu gum shadu, nga ji si gumdin dawng zawn re, sha yang pu, pu, pu nga, rai tim hpa nang kaw namchyim mung n nga. Dai hku ni ding re malu masha ni hpe anhte sha taw nga ai. Ndai gaw hpa baw ta, river pollution a majaw byin mat wa ai manghkang re ai. Gara hku naw byin ai. Nga ni majoi majoi si chyawng taw ai lam hpe chye lu ai. Myitkyina de san yu ai. Langu si sun langai a makau kaw, nta grai tsawm ai gap da majaw, manang langai hpe san yu ai. Dai baw wang ngai mung ra ai lu, ngai hpe mung shara madun rit lu, ngu tsun yang, shara e da, ndai gaw yu yang hka tsawm ai da, hka pyi n mai kabye ai da, dai kaw na nga ni yawng si ma ai da, kabye ai hte lagaw kaya hpa kaya rai, hpa majaw makau kaw langu si sun kaba, ya manghkang yaw, manghkang yaw, ndai hpe ngai tsun na, tsun na ngu na, garu na ngu, ngai galaw taw nga gaw, ya hte langu si manghkang mana maka byin sai ya. Ndai hpe anhte gaw n chye na, gara hku anhte a lamu ga ni hten za mat wa re lam anhte gaw n chye na, law law se tinang a kan hkru daw hkrai myit ai a majaw anhte ni grai jam jau taw nga i. Ya ndai lam tsun jang e, ya anhte hpyen yen de ma hkra wa i. Anhte hpyen yen ni gaw matsan mayan rai nga, hpa n lu galaw sha i. Rang e, ya gaw ndai langu si sun hpe e, shanhte gaw ni za hku na galaw nga i, kumshu sun ni, hpa sun ni ngu ga le. Shanhte gaw dai n galaw jang gaw, hpa mu bai i, n chye galaw, ma ni sumpum sumpam e gaw bau ra. Yu ya, dai hku byin sai gaw, ya langu si sun hpe ninghkap ga ngu yang e, htaw hpyen yen nkau mi pyi n kam mat sai, hpa majaw shani shagu tam sha ra nga. Rai timung, hpa baw ta, hkrat sum na gaw, ding yang naw re. Lamu ga ndai gaw hten mat wa, ya ngai achet langai sha naw tsun ai, ngai first point sha naw tsun ai. Nambat lahkawng, matut na tsun mat wa yu ga. Ya ndai anhte byin hkrum hkra na manghkang ni hpe matut na yu mat wa yu ga. Ndai conventional farming ngu ai, chemical tsi gat nna e hkai lu hkai sha gaw, grai si ai, jahkring mi laman hta e grai tu ai, rai timung, hpa baw byin a ta nga yang e, shi gaw namhpun grai bai bang ra mat ai. Dai gaw, i, ngai da sang pyi sang lang n ra yawng chye na, ndai hpe, ndai gat jang e, ura hkai nmai gaw, shi gaw nitrogen hku nna sa mat wa i, dai hpe chyup la na kaba wa, rai timung, microorganism ngu ai, htaw ga kata kaw rawng ai, hkrung kanu ni mahkra hpe sat kau ya, oi, kaji chyai ni yawng hpe sat kau ya. Ndai sat kau ya na, hpa baw byin a ta nga yang, hpang shaning grau pyin ai, grau ja ai, grau n-gun kaba ai tsi bai gat ya jang e grau tu ai. Dai hku tu ai kaw she, hkrung kanu ni hpe e, bai sat na matu bang ai baw tsi hpe pesticide nga ma ai. Ndai pesticide hpe bai bang sa, ndai hpe bang jang e, hkrung kanu dai ni gaw, Myen ni n nga na, da pyi, tanat pyi, i, sewa pyi nga baw tai wa, shanhte gaw n-gun grai ja wa, nang tsi dai ram sha sa gat ai gaw, hpa zawn n nawn kak nga tim tsim, rang gaw grau ja ai tsi hpe bai gat, bai gat, dai rai sa, manghkang shabyin ai. Ya anhte katut sha gaw dai gaw re. River pollution ngu ai, ya gaw hpa n mai galaw mat sai i. Ya gaw ndai mye aw za ngu ai, ndai i, chemical, ndai tsi hpe she ya gaw nga bawm kapaw hkan mung lang taw nga ma ai. Ndai hte she matsut matsut na e hka shi hka wam mahkra hkan nga sa kapaw ndai tsi ni yawng mahkra sa shachyam gaw, lungseng htu mung ya ndai mye aw za hte da we, mau sa ngai gaw. Ya anhte a masa gaw dai hku rai sai, ya matut nna n hkawng bai yu ga, poor soil structure da, easily eroded da, dai gaw. Ndai hku hkai nmai, ndai tsi bang nna e hkai jang e, lamu ga hten ai. Nang hpa n mai hkai sha mat wa ai. Lamu ga grai gyi loi ai. Hpun ni n nga ma ai, hpun ni mung si ma ai re majaw, langai hte langai lamu ga magyep kap ai lam n nga nna, yawng yawng ga gyi jawng ai. Lanam ta kachyi mi marang htu hte yawng yawng ga gyi nna, lam gaw mawdaw ni chyat nna chyawng taw nga sai. Nambat masum, dependency on fertilizer to produce crop da, dai gaw, ndai tsi hpe sha mahta nna galoi mung hkai lu hkai sha galaw taw nga ra mat ai da. Lamu ga nang bai n kaja wa sai. Yaw, nambat mali. Pesticide enter the food health problem. Ndai mayat ma ngai tsun sai i. Ndai matsi mahtang, hkai nmai kaw shang nna, ndai hkai nmai hpe sha hkrup ai gaw, i, tinang gaw hpa baw da nga yang e, yawga bai byin ai. Ya dai majaw masha ni mungdan hkan e, organic hpe mari sha wa, organic seng mying kaba wa, i, anhte gaw gumhpraw hpe hkyam sa mayu nga yang, dai tsi hte hkai da malu masha hpe sha prat tup sha nga taw nga, ndai sha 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 reng gaw dinghku deng ma n lu mat saw. Anhte amyu shara shagu kaw e nga ai ni yawng ma n bya bya jawng ai hkrai, sawn yu ga lu, sawn yu ga lu, nu wa ni e, anhte kashu kasha ni na matu sawn yu ga lu, anhte pang kaw byin daram sawng taw nga sai kaw na gaw, anhte htaw, anhte a kashu kashu mashi shu masha de gaw, pyi myit gwi na lau zawn pyi n nga wa re. Ndai mi na anhte a lamu ga original i, Karai Kasang hpan da ya ai, pyaw la ai lamu ga ni yawng hten za mat ai, nga n mai mat wa lam hpe mu lu ai. Kai ya nang ndai gaw yu yu ga le, nga ni hpa lachyum n du ai majoi si jawng taw nga hpe mu ai ye. နတ်မြစ်ချောင်းကငါးတွေဟာအကြောင်းအရင်းမရှိဘဲသေဆုံးနေတာကိုတွေ့ရပါတယ်။ အခုလိုသေဆုံးမှုနဲ့ပတ်သက်ပြီးဒေသခံတွေကချောင်းဘေးမှာရှိတဲ့တစ်ရှူးငှက်ပျောခြံမှာအသုံးပြုတဲ့ဓာတ်မြေဩဇာတွေကြောင့်ဖြစ်တယ်လို့ထင်မြင်ချက်ကိုပေးထားပါတယ်။ နတ်မြစ်ချောင်းဟာဆိုရင် အောင်မြင်တစ်၊ အောင်မြင်နှစ်၊ ရွှေညောင်ပင်ကျေးရွာနေ ဒေသခံများအတွက် အားကိုးအားထားရာ မြစ်ချောင်းတစ်ခုလည်း ဖြစ်ပါတယ်။ Kadai hpa mung n sa galaw, hpa mung n galaw nga, nga ni shi hkrai hkrai si chyawng taw nga, matsan mayan law nang, grai jam jau taw sai. Shinggyim masha a rawt jat galu kaba wa ai, ngu ai ndai gaw, maga mi de grai hkrit hpa re ai. Ya, ndai hpe, West zawn re ni i, ndai Europe, England zawn re ni, American zawn re ni gaw, moi 1940 ram kaw nna, shanhte gaw back to original rai mat sai. Dai de wa magang sai. Shanhte conventional farming hpe myit htum mat sai. Ya hpang na video clip kaw ngai matut nna, organic gara hku hpang wa ngu ai labau maumwi hpe tsun dan mat wa na. Dai re ai majaw, ya nambat langai gaw ndai, anhte a hkai sun hkau hting hkau na, natural way i, hku nna hkai sha hpe n-gun dat sa wa ra sai, ngu nna yawng e ga saw dat ai hku re. Hkai lu hkai sha, rem lu rem sha hte seng nna, Chyum laika hta Karai Kasang gaw anhte hpe gara hku tsun da ai kun, ngu nna yu mayu ai. Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 1 kaji 29 kaw yu yu ga. Bai Karai Kasang gaw, yu mu, ga ntsa ting hta, nsi naisi li rawng ai naimam amyu shagu mung, ngai nanhte hpe jaw made ai, dai gaw nanhte a matu lusha shahpa tai nga na rai nga ai. Dai yu, ndai gaw Karai Kasang jaw da ai, manu dan ai lam re ai. Lahkawng, Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 1 kaji 11, Shaloi Karai Kasang gaw, aga gaw tsingdu tsingman hpe mung, nsi naisi li rawng ai, naimam chyakai hpe mung, ga ntsa e, tinang nang a nli rawng ai hte, tinang amyu a asi si ai namsi namsaw hpun hpe mung shatut u ga, nga ai. Dai mung shing rai nga ai. Ndai Chyum laika hta nsi naisi li rawng ai mahkra gaw Karai Kasang shatut da ya re lam hpe chye lu ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 9 kaji 3, nsoi nsa rawng nna shamu shamawt chye ai baw mahkra gaw, nanhte a matu shahpa tai na rai nga ai. Tsit lili ai, nsi naisi hpe zawn yawng mayawng ngai nanhte hpe jaw da masade ai. Tara jahprang laika daw kaba 8 daw kaji 10, shing rai nang hkru hkru kat kat sha lu na rai nna, nang hpe jaw da ai, kaja htum ai mungdan a majaw, na a Karai Kasang Yehowa hpe shagrau sha-a na rin dai. Dai ni Karai Kasang jaw da ai lamu ga a majaw, anhte a mungdaw mungdan lamu ga a majaw, Karai Kasang hpe shagrau sha-a lu nga ai kun? Yawn hpa she tai taw nga ai n re ni? Karai Kasang jaw da ai hpe anhte n jahten ga, myi hpaw na na nna shakut sa wa ga, ngu nna mung tsun dan mayu ai. Nang kaw chyum laika ni grai nga ai e. Aten n lu majaw n hti sai. Nang kaw hti mayu ni gaw ndai chyum laika kaw bai hti hkaja la ga. Gai, anhte a makau grup yin, anhte a mungdan kata hta e nga taw nga ai, du sat du myeng, matse labye, myi hte mu lu ai, myi hte n mu lu ai baw hkrung kanu ni mahkra si jawng ma sai i, ya nang sumla kaw mu lu ai, ndai zawn re hkrung kanu ni gaw anhte naw nga na sai kun? Sawn yu ga. Ndai du sat du myeng ni, ndai hkrung kanu ni n nga jang e, shinggyim masha gaw n mai nga wa baw re, ngu hpe ningmu jahpaw mayu ai re. Dai majaw, ndai organic ngu ai, hkai nmai ladat hpe, kaja nan anhte shakut nna, hkai lu hkai sha lam hpe galaw sa wa ra sai i. Part 2 kaw gaw i, what is organic ngu ai, organic ngu ai hpa baw re kun ngu ai hpe, tsun dan mat wa na re ai. Matut nna la dingda let yu nga ga, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai.